راجل اسمه أوكونج من شلوك. وهنا نقول بينه شكرا أخوي كتير، لأن كلام قاعد تقوله، كلمات كله قاعد تقوله ده صحيح. يعني، إحنا كناس أعالي النيل ده نفكر ما في حكومة، ما في إلا قبيلة واحد اسمه دينكا ياو بيلف كل South السودان عشان إنه يعمل حاجة، عشان إنه من سلطة من دينكا مثلا. رسالتنا ماشي للشلوك وماشي للنوير قاعدين في أعالي النيل، لأنه أعالي النيل ده حقكم. أعالي النيل حقكم. لو زول بيجي من بلدهم عشان إنه يوسخ بلدنا، إحنا ما نقبله. بلدنا أعالي النيل. وبحر غزال عندهم بلد اسمه بحر غزال. وناس زي ناس أدونق، ده ناس القاعدين في أعالي النيل، لكن لو هم ما بيحبوا السلام، خليه يمشي بلدهم، لأنه هم من جزء دينكا. لأنه شوف يا جماعة، نقول الصراحة، كإحنا كجنوبيين، صوتنا ماشي لكل الشعب بتاع الجنوب القاعد في أعالي النيل. ناس أعالي النيل من عام 2000 و13. ما في زول، يعني، ما في زول عايش في أعالي النيل، ما في زول أعالي النيل. كل بلدان احنا قاعدين فيه حسي، احنا قاعدين في الأماكن وخلينا بلدنا عشان إنه بلدنا فوق حرب. إحنا قلنا ممكن ده شهرين، ده سنتين ممكن يقيف، لكن ده شنو؟ فوضى كتيرة في أعالي النيل. إحنا شلوك ودينكا القاعدين في وسط بتاع أعالي النيل. مالكم لك اللي دايرين عشان إنه يشيلوا أراضي بتاع شلوك؟ الشلوك ده أعالي النيل ده حقهم. لو بقولوا أعالي النيل ده حقهم يا جماعة، لأنه نقول صراحة. احنا كشعب بتاع جنوب السودان نقول حقيقة. جايين عشان دينكا جايين يخرب ملكال عشان إنه بلد ملكال ده شلوك. لأنه حسي الجوبا ده بلد بتاع منو؟ ده بلد بتاع الناس اللي اسمه باجولو، ناس ياتو وناس ياتو، ناس كجوبا عارفينه كلنا. احنا عارفين ناس كجوبا ده الناس بلدهم اسمه جوبا. وده ياو حسي ده عاصمة بتاع جوبا. لكن احنا كشعب بتاع أعالي النيل لازم كل بكون عندنا صوت، صوت بتاع جنوبي، يعني نعرف بوسط بتاع حكومة. لكن احنا كيال بتاع أعالي النيل لازم نتكلم يا جماعة. أولاد شلوك لازم تتكلموا. أولاد نوير قاعد لازم تتكلموا، لأنه أعالي النيل عندنا 12 سنة بدون يال يقروا ولا يال يمشي مدارس ولا يال يمشي وين يا جماعة؟ نقول حقيقة يا جماعة، أعالي النيل ده بلدنا. إحنا كشعب بتاع نوير، شعب بتاع شلوك، إحنا ده، أعالي النيل ده بلدنا. ما ممكن يعني دينكا يجي يخرب بلدنا. أتو دينكا أغار ودينكا منو، ده بلدكم وين؟ بلدكم وين؟ بلدكم دراك. أمشوا هناك، أمشوا لموا نفوسكم. إحنا كيال أعالي النيل لازم صوتنا يكون واضح يا جماعة. شلوك ودينكا البسيط بجاي. إحنا شلوك عارفين شلوك ده يا بلدهم، أعالي النيل ده بلدهم كله، أعالي النيل ده بلدهم. لأنه هم يا بسيط في جنوب السودان. إذا البقوم حتى لو دينكا يعمل استعمار لشلوك، يعمل استعمار لنوير. لشنو؟ إحنا يا أعالي النيل ما يا بحر غزال يا جماعة. رسالة ده ماشي لكل شعب بتاع أعالي النيل. أنا ما داير عشان صوتي ده يمشي لبحر غزال، لأنه ما بلدي. أعالي النيل خلاص، خليه موت، خليه يقيف. لأنه أول امبارح زمن ولد دينكا جا عشان يقتل دول عشان إنه ده ياو نائب رئيس بتاع جنوب السودان، نائب رئيس بتاع الوالي. يمشي يقتل شلوك ويقتل نوير يا جماعة؟ معقول في بلدنا زول يجي بسلاح يقتل ناس عشان إنه ده حكومة بتاعه؟ حكومة بتاع دينكا ده خلاص. احنا خلاص انتهينا. احنا أعالي النيل خلاص انتهى. ما في يال تاني في أعالي النيل. ما في يال شلوك، ما في يال نوير في أعالي النيل. يعني عندكم ضر. أنا بقول لكم عندكم ضر. يا ناس الحكومة بتاع جنوب السودان، عندكم ضر في أعالي النيل. يعني أعالي النيل حسي يقتلوا يال بتاع أعالي النيل عشان بعدين، عشان احنا لو عندنا election يكون احنا بسيطين مثلا في جنوب السودان. قتلتوا يال شلوك، قتلتوا يال نوير. احنا لازم نكون عندنا صوت. يا أكون، أخوي، صوتك ده واضح. اتكلم، لأنه شلوك ده البسيط من جنوب السودان يقتلوه بتحت، يقتلوه بتحت. وبعدين ما عندكم صوت لأنه تقولوا بأنه حكومة كويس، لكن ما حكومة بتاعنا، ما حكومة بتاعنا، حكومة بتاع دينكا. صوتنا ده يكون واضح يا جماعة. ناس أعالي النيل، أنا بتكلم أعالي النيل بالذات، أعالي النيل. أنا ما بمشي لجوبا ولا واو ولا بحر غزال، ما عندي قضية معكم. المهم، أعالي النيل ده لازم يا أعالي النيل لازم تتكلم. نقول وقف مشاكل، لا، ما دايرين مشاكل في أعالي النيل. الدينكا دايرين مشاكل، أمشي بحر غزال، أمشي جوبا، أمشي حارب مع الناس ديل. احنا ما دايرين. احنا كيال نوير، كيال شلوك، لازم نلم نفوسنا. ما دايرين مشاكل في أعالي النيل. ما دايرين شلوك يقتلوا في أعالي النيل، ما دايرين نوير يقتلوا في أعالي النيل، لأن ده بلدنا. صوت واطي ولا ما واطي لازم تسمعوا يا جماعة. جنوبي لازم عينكم ده خليه يكون ما ورا، خليه يكون قدام. ده شنو فوضى ده؟ شوف يا يال أعالي النيل، شوف، استعمار ده ما يجي تاني عشان إنه يقتل يال نوير ويال شلوك في أعالي النيل. نفرين قتلوا في دكان زول، يعني زول ماشي يبيع حاجاته بس، زول دكان يجي يقتلوه، ده زول حكومة يا جماعة؟ زول يعني يجي يشحت منه، يقتلوه في جوا الدكان ولا برا الدكان. كلام ده حقيقة يا جماعة. عشان شنو قال ماشيين يقتلوا نوير؟ ما عشان قصدوا نوير، هم دايرين شلوك ذاته يقتلوه. دايرين شلوك يقتلوه، لكن ما عندهم طريقة. بس زول سكران لشنو؟ زول بيكون سكران يقتل قبيلة وقبيلتين، شلوك ونوير. لو عندك قصد جاي عشان تقتل نوير، ليه قتلت شلوك؟ لو ما عندك قصد بشلوك. يا ناس دينكا، احنا ما دايرين تاني. قلادة بتاعكم ده ما دايرين. امشي بحر غزال، وامشي واو، امشي بلد دينكا، امشي ألعب فيه، امشي اقتل ناسكم، لأنه انتو ناس ما بحسوا بإنسانية. احنا كيال أعالي النيل خلاص. خلاص ما دايرين تاني عشان انه نقول بانه بلدنا بلد واحد. لا. اي زول عنده مقاطعة بتاعه، مقاطعة بتاعنا انه اسمه ناصر، مقاطعة بتاع الشلوك عنده في مقاطعات كتير. يا جماعة، ده شنو ده؟ شنو فوضى ده؟ كل زول دينكا في أعالي النيل اقتلوه. اقتلوه يا يال نوير ويال شلوك. اقتلوه. اقتلوه. دينكا لو جا، يا جماعة، أنا بقول ليكم يا ناس الشلوك، لو ماشي جاباته في ملكال، اضربوه. راسه في ناصر، اضربوه. ناس دينكا ديل لازم يرحلوا في سنين ده، لازم يرحلوا. يال أبادانغ ولا ما يال أبادانغ، خليه يمشي بحر غزال. شنو قلادة ده؟ احنا كيال جنوبيين دايرين عشان انه سلام يكون صحي، لأن يالنا خلاص بقينا تعبانين. احنا تعبانين يا جماعة، احنا أمهات. شنو موت كل يوم ده؟ لو عندكم سلام صحي، سلام وين؟ سلام بقتل قبيلة واحد بس اسمه نوير، وبعده حسي ما عندكم رحمة بشلوك. لشنو؟ ده فوضى عندكم، لكن ما دايرين يا دينكا عشان يابوا الزول في أعالي النيل، لأنه أعالي النيل ده بلدنا. احنا كيال بتاع أعالي النيل ده لازم صوتنا يكون واضح. رسالة ده ماشي لسلفا كير. قول لأبادانغ بتاعك ده ولا دينكا بتاعك ده القاعدين في باليت وقاعدين في أدونغ، انت لو ما عندك طيارة عشان تشيله وترحله، احنا بنقتلوه. بنقتلوه يا جماعة، ده بنقتلوه في أعالي النيل ده. بنقتلوا دينكا ده، دينكا في نص ده بنقتلوه. احنا كنوير وشلوك بنقتلوه. ما عندنا رحمة تاني في قبيلة انه يقول بانه قبيلة بتاع جنوب سودان، في قبيلة واحد يقتلوه ولا قبيلتين يقتلوه في جوا جنوب سودان. احنا يال أعالي النيل لازم يدينا يكون يعني قوي. يال شلوك، سوقوه بي جاي، سوقوه جيبوه في ناصر، نجي نتموا الرسوم. جيبوا جاباتهم طوالي، قطعوا جاباتهم واقتلوه. ده شنو فوضى ده يا جماعة؟ فوضى بتاع دينكا ده، ده شنو؟ دينكا يقتل كل قبايل لشنو؟ ما عندنا كلام تاني نقوله، كلام ده برا، مافي. اسمعوا كويس. دينكا القاعدين في باليت، قاعدين في أدونغ، ما عندكم أراضي تاني. لو شلوك دايرين أراضي بتاع شلوك ذاته، ما عندهم أراضي بتاع جدك. احنا كنوير كمان ما عندنا أراضي يا جماعة؟ ما عندنا أراضي؟ أراضي بتاعنا ده، ناس باليت لازم نطردوه. نقتلوه كله. لو جاباتكم ده ما بقوا تحت، نقتلوه. لازم. يوم إتا كلمت بانه نوير بتكلم برطان دينكا، ياتو طريقة نتكلم برطان دينكا يا جماعة، ياتو طريقة؟ ياتو طريقة عشان نوير يتكلم برطان دينكا؟ انت يا فقر الكلمت شهر 4 ده، قلت بانه يال نوير، أو كل نوير يرطنوا برطان دينكا. مخك ده شغال؟ مخك ده شغال عشان انه قبيلة بتاع نوير يتكلم برطان دينكا؟ كلام ده جا من وين يا جماعة؟ فكروا تمام، نوير ديل ما ممكن، يعني ممكن نرطن برطان تاني، عربي أو إنجليزي. لكن رطان تاني في جنوب سودان مافي زول من نوير عشان يقول بانه لازم نرطن عشان انه أنا خواف. احنا ما خوافين. احنا ما خوافين يا جماعة. لكن دايرين سلام يكون في جنوب سودان. لو ما دايرين سلام عشان يكون في جنوب سودان، خلاص جنوب سودان نخربوه. Khalas nar yawla. Nar yawla, kulu ittijah nar yawla ya jama. Lakin risala de mashi le iyal bita Junub Sudan al gadin fi juwa Alanil. Ma indakum sot tani ashan tagul be inu Salva Kiir de rais bitana. Ma indakum sot fi Junub Sudan. Lanu rais ma baktul yalu. Ihna ma yalu. Yal Alanil ma yal Salva Kiir. Yal Salva Kiir al gadin fil Waw, yal al gadin fil Bahr el Ghazal, al gadin fil hitat kulu Denka fiu yaw de yalu. Ma yalu gadin fi Alanil, yal Alanil ma indahum sot ashan yitkalamu. Ya jama, ana nagul lekum gisa wahid ashan tafamu al mawdu ana der nakhush fiu. Fi shuhur, yani, al Denka del, Denka Apadang jayin ashan yishil abagar bita Nuer. Al Nuer al gadin, salatin al gadin juwa fi Nasir, u gadin fi Ulang, katabu awraq ashan inu yadu le rais. Gal le rais, ihna gadin, ihna muwatinin ya jama, shalu abagar bitatna, shalu de Denka. Rais ma rada. Zaman hasi awlad del mashu ashan yijibu abagar bitam tani, rais daga Nuer kaman be tairat. De shunu? Ihna ma indana tani, ma indana hukuma, hukuma tani ma indana, ma indana rais bita Junub Sudan. Lanu shab ya bitkalam, shab bitkalam rasu fog lanu indahum rais, ma indana rais. Lakin Denka del al gadin fi nus de, ya jama, nagul lekum saraha, lo intu ma gadin be jabatkum tehet, Shuluk baktulkum, u Nuer baktulkum. Al gadin fi Alanil bezat. Ana bitkalam be Alanil bezat, al gadin, Denka al gadin fi Alanil. Wala yaktulukum fi nus. Ma indana rahma tani. Lo gadin be ihtiram tagodu. Lakin gadin be adab, u gila adab, u mashakil, taktulu Shuluk, taktulu Nuer, taktulu Shuluk, beled de ma beledkum, beledkum, beled bitakum janda. Alanil gadin ashan inu intu nas bas ma indakum arad hina fi beledkum, lanu intu ma gaid tahibbu nufuskum ya Shuluk, ya Denka. Sorry Shuluk. Ma gaid tahibbu nufuskum ya Denka. Bas hasi ashan kulu hukuma gal be inu Nuer ma nas, Nuer ma nas, Nuer ma nas kef? Nuer ma derin mashakil fi beledna de, derin salam. Lakin lo awashta Nuer, wa gulta Nuer ma zol kwes, lazim ma zol kwes de yakhutu fi rasek, ashan rasek de lo ma indu mukh, mukhak de yaji ziada shweya kida. Asmau kwes. Ihna ka yal Alanil lazim banat wa rujal hasi yatlau bara fi media de. Lazim nitkalam. Yom ana gulta de Nuer, khali yaktulu de shunu de dik, lanu khalas, lanu de mashakil gabail hasi, ma fi mashakil, lakin tani kataltu yal bita Shuluk. Alanil de hagakum. Alanil ma haga Denka, de haga Shuluk. Alanil de haga Nuer. Al gadin fi Alanil de yal Nuer wa yal Shuluk. Denka ya indak aradi bitakum wen, wenu? Fi Bahr el Ghazal ya waskhanin. Ana bagul lekum kulu zol yafta khashum tawali, ana bakun mau fi social media. Nas ma bitkalam be hudu. Tahib bas taktulu ya al Janubiyin bikul, hata lo Anyuak al gadin fi South Sudan ma indahum aradi. Intu lo shiltu aradi bitana de, lazim ihna narahaluk. Tamshi wen? Tamshi Bahr el Ghazal, al aradi bitakum de. Anyuak al gadin fi Junub Sudan ma indahum aradi yagod fiu. Ma derin lakhbata wala ma derin lakhbata. Risala de mashi le yal bita Alanil. Lazim yal bita Alanil asma kalam de kwes. Shakal bas gam hasi. Ayi zol min Denka yafta khashmu alela, ana mau. Atla min aradi bita Nuer wa Shuluk. Atla. Amshi beledkum Bahr el Ghazal wala Bor. Amshi yala. Ihna ma derin tani aradi bitana aw Shuluk wa Denka yamut, Shuluk wa Nuer yamutu fi Alanil. Ihna yal Alanil tani ma fi zol bigul be inu yafta khashmu tani fi shakal. Ma fi zol tani bimut fi Alanil. Ashan inu yagul be inu Alanil fog rais bita Junub Sudan Salva Kiir. No. Ma indana rais, rais bitakum bas Denka. Lanu lo indana rais le yaktul yal fi shari? Lo indakum rais bita Junub Sudan yagul be inu yishil tayara yamshi yaktul yal Nuer, yamshi yaktul yal Nuer kulu ittijah, yamshi Pangak, yamshi wen, yamshi wen, yamshi Nuer Lou, yaji Jikeny, yamshi Nuer Gajaak. De shunu? Ihna ma indana, ma indana, ma indana rais. Rais bitana de Rabuna bas. Rais bitana Junub Sudan ya jama, nagul lekum ihna Alanil ma indana rais. Rais bitana Rabuna. Rais bitana Yesu Masih. Ma indana rais fi Junub Sudan, ma indana rais ismu Salva Kiir. Salva Kiir bita Denka bas. Ihna ma naskut tani. Ihna ka yal Junub Sudan fi Alanil ma fi sukut. Lo awashta yal Shuluk, Nuer biji yakhush. Lo awashta yal Nuer, ana mutaakid yal Shuluk de ma yaskut fi Malakal. Ma yaskut. Ma yagul be inu khalas khali yaktulu lanu de Nuer. La. Lazim ihna nahmi beledna. Beledna lazim nahmi beledna ismu Alanil. أعالي النيل ده بلدنا. أي، كل جزء في جنوب السودان عنده جزء. بحر الغزال حسي ما في زول بخش في بحر الغزال عشان يمشي يقتل عيال بحر الغزال. ليه مشاكل كله في أعالي النيل؟ ليه موت كله في أعالي النيل؟ ليه موت كله في أعالي النيل يا جماعة؟ الناس نسأل سلفا كير، ليه موت كله في أعالي النيل؟ الله، عيال أعالي النيل ما عيالك يا سلفا كير؟ زمان إحنا قلنا بأنه سلفا كير ده أبونا، لكن حسي from today، الليلة لحد بكرة، سلفا كير ما رئيس بتاع جنوب السودان في أعالي النيل. لأنه ما في زول سكران يجي برا عشان يمشي يقتل نوير، يقتل شلوك. ليش شنو؟ عشان هو قتلوا أخوانه، قتلوا أخوانه، وقتلوا أخوانه، قتلوا ده شنو؟ ما نهبوا أبقار بتاعتنا، نهبوا أبقار بتاعت نوير، عشان كده موت، موت، موت في موت. موت في الموت. إحنا ما نخاف تاني، ما في عيال نوير يخاف تاني من عيال دينكا. إحنا عيال دينكا في أعالي النيل هنا بجاي لازم نرحلو. لو ما رحلت سلفا كير، لو ما رحلت عيال القاعدين في النص ده، عيال دينكا في النص ده، ما عندك عيال تاني، ما عندك دينكا هنا في أعالي النيل. لازم تفكر كويس، تجيب سلام. لو ما جبت سلام، خلاص عيالك ده، عيال أعالي النيل القاعدين بجاي، دينكا القاعد في أعالي النيل، خلاص حقهم راح. نقول لك صراحة، حقهم راح. أي قبيلة في جنوب السودان، إحنا كنوير ما خايفين. إحنا أي قبيلة في جنوب السودان ما خايفين. لكن إحنا ما قاعد نبدأ حاجة عشان إنه نفكر في إننا إنسانية. عيال نوير، عيال نوير ما ممكن يقيفوا عشان إنه يخجلوا بنفوسهم لأنه ما عندنا رئيس. الليلة ما عندنا رئيس، نعم. لكن ما بنسكت أنا، لا. سكوت ما في، عيال الجنوبيين القاعدين في أعالي النيل، بالذات عيال شلوك وعيال نوير القاعدين في أعالي النيل. بلدنا ما بلد موت كل يوم. بلدنا ما بلد حرب كل يوم. عيالنا قاعدين في المدرسة؟ لا. أمهاتنا وين؟ ماتوا. أبهاتنا وين؟ ماتوا. ما في زول عايش في جوا أعالي النيل. ما في زول، ما في دينكا، ما في نوير، ما في شلوك في جوا أعالي النيل. لازم تفتح خشمك كده، ينهبوا حاجاتك أو يقتلوك بسلاح. هسه في مواطنين القاعدين في جوا ملكال، مواطنين بتاع نوير ما عندهم أسلحة، مواطنين بتاع شلوك ما عندهم أسلحة، مواطنين بتاع دينكا عندهم أسلحة في بيوتهم. يا جماعة، نقول حقيقة. وليش شنو استعمار ده يجيبه في بلدنا؟ عيال أعالي النيل وينو؟ إنتو وينو؟ ما في سلاح عشان إنه الشعب بتاع أعالي النيل. وراجل لو سميتو راجل ده جاي من وين؟ بلد الخربان ده؟ بلد جوبا الخربان ده، لو ده دينكا أقتلو. لو ده دينكا أقتلو. دينكا بتاع باليت أقتلو، بتاع أدونق أقتلو. أنا بتكلم الليلة برطان، بعربي عشان كل زول جنوبي يسمع. أنا من نوير. وبلدي ده، بلدي من وين؟ من أعالي النيل. أنا ما خشيت بحر غزال. ما مشيت بحر غزال يا عيال بحر غزال. يا عيال أعالي النيل، اسمع كويس. أنا بت وين؟ أنا بت أعالي النيل. أنا عندي صوت في أعالي النيل. لازم كل زول دينكا خليه يحترم نفسه. لو ما بحترم نفسه في أعالي النيل يقتلوه طوال. قتل بس ياهو عندنا. زول يقعد باحترام، ما عندنا مشكلة. نوير وشلوك في أعالي النيل ما دايرين موت تاني. أعالي النيل دايرين سلام، دايرين عشان نقعدو. لو إحنا قاعدين زادو شلوك ونوير، خلاص كفاية. ما دايرين فوضى تاني. نقول ليكم ما دايرين فوضى تاني. لو في فوضى تاني قام، ما في زول يسكت. في كل جنوبيين ما في زول يسكت. ورسالتي لبنات شلوك. إنت لو تعرف نفسك إنت من أعالي النيل، صوتك خليه يكون واضح. أنا بتكلم بعيال أنيواك القاعدين في أعالي النيل. لو إنت عارف واثق نفسك إنت عيال أنيواك صحيح، ما تسكت، تقول بلدي خلاص كفاية للموت. ما عندنا قضية بجوبا. جوبا ده شنو بتاعنا؟ ما حاجة بتاعنا. أنا رسالتي لعيال نوير، بنات نوير، نساوين نوير، صوتكم كويس عشان إنو عيالكم يسمعو. ما عندنا موت تاني. في وين؟ في أعالي النيل. أعالي النيل ما دايرين موت تاني. كلامنا واضح. عربي بتاعي ده واضح. لازم أنا بتكلم، أنا بت أعالي النيل، أنا ما بت جنوب، أنا ما بت جوبا. بنات جوبا قاعدين، لو قاعدين عشان يقتلو ده دينكا، على كيفهم. لكن إحنا كعيال جنوب السودان القاعدين في أعالي النيل، ما عندنا رئيس. رئيسنا خلاص مات. جنوب السودان مات من زمان، ما حي حسي. جنوب السودان ميت. ما عندنا رئيس بتاع جنوب السودان عشان يكون رئيس، ده عيالي، وعيالي خلي ما يقتلو. لو قتلو عيال دينكا، رئيس بيكون فوق يقول: "لو قتلو عيال دينكا". لو قتلو عيال نوير، رئيس بيقول: "زيدو، خلي يقتلو كلهم". ليش شنو؟ ليش شنو يا سلفا كير؟ ليش شنو؟ ليش شنو يا دينكا؟ ليش شنو؟ Kalam da wadih. Ana ma indi mujamala tani, wala nugul benu indi side fi Alanil, ma der Shuluk, ma der munu, u ma der Anyuak. La, ana der kulum, kulu gabail al gadin fi Alanil ana derum. Ana der ashan khashmum, sotum yatla yamshi Juba tawali. Yamshi Juba tawali. Yal al gadin fi Alanil kulu, sotkum khali yakun wadih. Khali yamshi wen? Khali yamshi fi Juba. Ihna ma derin mot fi Alanil. Deru wala ma deru, Salva Kiir, ma derin mot tani. Azol der mot da, yajina yaktulu tawali. Ze Denka gadin hina fil hitat al gadin garibin ma nas munu, garibin ma nas Nuer, u garibin ma nas Shuluk. Haggakum raha. Nugul lakum saraha ya jamana. Al gadin fi nus da haggakum raha. Lo ma gadin be jabatkum, al gadin tehet be ihtiram, ma fi zol bihtaramkum tani, yaktulukum, lanu abukum hinak fi Juba. Ya jamana, de shunu? De shunu Salva Kiir? Lo fi haja hasil fil muwatanin, yakhush fiu le shunu? Ya jamana, lo inta zol fahim fil Alanil, lo fi haja hasil fi Alanil, Salva Kiir ma badakhal fiu. Bugul de le kefum, khali yamutu. Lo mashakil fil Juba, lahanu hu gaid fi Juba, u yalu gadin fi Juba, yagul la, la, khali yawagifu. Itu hasa fahmin wala ma fahmin hita de da? Ma fi istimar ya jamana. Lazim nashufu istimar jai min wen, jai min Denka. Istimar jai min Salva Kiir. Ma jai min hita tani. Ya jamana, yom ina binergusu, oh, oh, Bol Mel talau, Bol Mel talau. Ihna farhanin lahanu ihna gulna yaden mot, kulu yaden mot, al batla mot fi yadenu, de Bol Mel. Tara ma Bol Mel ya jamana. Hum Salva Kiir zatu ya bamul order. Birisal le nas, birisal waladu, wala walad waladu. Yirasalu, yagul le Bol Mel amshi yaktul Nuer. U baden yagul benu da ma rais. Da munu? Da Bol Mel. Bol Mel, ya jamana, ma indak mushkila. Ma indak mushkila. Mushkila hina da ya Salva Kiir. Kulu zol bifakir benu mushkila da Bol Mel, ma Bol Mel. Da abu maratu ya indu mushkila ya jamana. Abu maratu ya indu mushkila. Bas sifa khas ya Alanil. Bumut, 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 bukun hum zatu ma bifakir benu mashin wen u jayin min wen. Min am 2013, zaman badau mot, Shuluk yaktul Nuer, u Nuer yaktul Shuluk. Le shunu? U gadin fi Alanil. Nas del derin ashan yakunu murtahin. Ma fi zol wahid mashi Bahr el Ghazal ashan yamshi yaktul yal Bahr el Ghazal ya jamana. Fikira kef? Itu ma gad fikir ya Alanil. Hasi fi wahid ma arif wen zatu Bahr el Ghazal wen. Arfin ya, hasi lo sal zol wahid yaktub hina, fi zol wahid mashi Bahr el Ghazal ashan yishuf benu da beledum? Beledkum wen? Bahr el Ghazal da beled Denka barau. Fi zol min Nuer yamshi yishtagal hinak, yaktulu tawali fi shari. Wala fi Shuluk, Shuluk gal ana ma der mashakil, yaktulu tawali. Wala fi Anyuak, Anyuak gal ana ma der mashakil. Da, ya jamana, yakun yasma kulu yom, lahanu hina Anyuak baden fi Alanil. Ma tansu, ma tansu Anyuak al gadin fi Alanil. Wa Anyuak gadin fi Alanil basit, lahanu ma indum sot. Lahanu lo bugulu benu Nuer al ketir da indum sot, u baden nas yamutu. Nuer bimutu kulu yom. Aha, zol bugul, ana ma bagdar, ana ma bagdar, ana ma bagdar. Kulu junubin, sot al batla minum tawali da Nuer. Lo inda kidib, keda gulu. Gulu, zaman bada mashakil u derin ashan yaharruku, da munu katalu fi Juba? Ya Nuer ya katalu dor fi dor. Bab fi bab, bab le bab, bab tani. Da munu katalu? زول بشيل سكينه يمشي يقتل ولد نوير. عشان شنو؟ قبيلة ده ما دايرينه في جنوب السودان. وإحنا ديل ما قاعد نطلع عشان نقول بينه قبيلة ده، إنه مشاكل بين نوير. دايرين حق عشان يطلع كل زول. حق ده يطلع، كل زول يتكلم. يتكلم في خشم أي زول في جنوب السودان. فكروا يا عيال أعالي النيل. فكروا يا عيال أعالي النيل. فكروا تمام. ما في زول بيجي عشان يشيل مشاكل في بلد. إحنا نوقفه. بنات، نساوين، رجال، عيال، لازم صوتنا يكون. خلاص انتهينا. أعالي النيل ما في زول حسي. لو انت قاعد تفكر أعالي النيل، لو نسبة 40 في المية حسي لو قاعدين في أعالي النيل، تقول نياكوار كذب. ما عندي كذب يا جماعة. أعالي النيل لو حسبوه حسي، نسبة القاعد في أعالي النيل 40 في المية. وين 60 في المية؟ وين 60؟ يا جماعة، تفكروا تمام، لأنه إحنا لازم نتكلم صراحة. أنت لو أنت ساكن في أعالي النيل وعندك حق، تقول مشاكل خليه يوقفوه. ما عندنا رحمة تاني، رحمة لحكومة بتاع جنوب السودان، no. إحنا كمواطنين، لأن مواطنين يقتلوا ده جيش، ويقتلوا ده حكومة، يقتلوا ده سلفا كير ذاته بيدينه يقتل عيال أعالي النيل، وأبوهات بتاع أعالي النيل، يعني رجال بتاع أعالي النيل يقول بين، ده سياسة، ده حكومة. حكومة بتاع وين؟ هم عنده فكرة عشان إنه ينتهي من أعالي النيل، عشان أعالي النيل بعدين لو عندنا حاجة عشان نقول بينه، عندنا صوت بيكون 40 في المية. 40 في المية ما ممكن يكون في جنوب السودان، يكون يعني أقل من 70 في المية. 70 في المية ده ياو ممكن يعني تقول بين الرئيس بتاع جنوب السودان ممكن أعالي النيل سنة دي بيشيله. لأنه لو زول عينوه، زول واحد عينوه في أعالي النيل، ده كله أعالي النيل، ياو ده رئيس بتاع أعالي النيل. دايرين كل يوم والي، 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 كل يوم، ما دايرين رئيس بتاع جنوب السودان يا ناس أعالي النيل. دايرين بس تسكتوا، بس تسكتوا، بس تسكتوا، بس تسكتوا. لي شنو؟ في زول سكران يجي من عشان عياله قتلوه، عشان أخوانه قتلوه، يجي برا عشان يقول بينه، أخوانه قتلوه، أنا بقتل نويرنا في أعالي النيل. أعالي النيل ده ما أعالي النيل بتاعكم يا دينكا القاعدين في الأبادانق، دينكا أبادانق، ما أعالي النيل بتاعكم. نقول لكم أمشي، أمشي بحر الغزال. أمشي بحر الغزال. أو شوف، إنتوا شوف حتة تانية عشان تلموا. أو تسكتوا. أو جعباتكم ده خليه يكون تحت. إحنا لو دايرين عشان شنو؟ عشان ما نزعلوا. في دينكا هنا، دينكا بحر الغزال، دينكا أبيلانج هنا. ليه دينكا أبيلانج ده لو في حاجة بسيط. حسي الرنج ده، الناس القاعدين في الرنج ده، ما في مشاكل، ما في نوير بقتلوا، وفي نوير كتير في الرنج. ما في نوير بقتلوا، وما في دينكا بقتلوا، وما في شلوك بقتلوا. عشان عندهم شنو؟ عندهم فكرة بأنه جنوب السودان ما ممكن يعني نضيع نفوسنا برئيس، رئيس ما بيحب عياله في جنوب السودان. هم فكر زي ده، ما في مشاكل في رنج. ورنج بسيط، ملكال يا كبير بالرنج. وفي دينكا فيه هناك. وليه دينكا ديل ما بقتلوا نوير وما بقتلوا شلوك؟ عشان بلد ده بلد بتاع كل زول. هم فاهمين، الدينكا أبيلانج فاهمين. ما عشان إنه دينكا أبيلانج ده يقول بينه، دينكا أبيلانج زي عرب. يعني مخهم يعني متواضع شوية. ما دايرين عشان إنه يضيع عيالهم. لكن دينكا الفي النص ده، دينكا باليت. دينكا بتاع باليت ده، نقول لكم يا جماعة، أقعدوا بجعباتكم وأرحلوا. لو ما دايرين تقعدوا بجعباتكم، أرحلوا، أمشوا بحر الغزال. لأنه لو ما خلاص القعاد بتاع نوير ده ما بعجبكم، قعاد بتاع شلوك ما بعجبكم في أعالي النيل، شيلوا نفوسكم، أمشوا بحر الغزال. لأنه بحر الغزال ياو فوق دينكا. لأنه حسي الشكل ده جاي من قبيلة لقبيلة. إحنا كنوير لمينا مع شلوك. خلاص، أعالي النيل ده حقتنا. حقتكم وينو؟ أمشي هناك عشان إنه بلدكم ده واسع. أمشي بحر الغزال، لو هم ذاتو دينكا تحبوا نفوسكم. لو في زول ذاتو بخش كورينا ده يختوا في وين؟ يختوا في وين يا جماعة؟ يختوا في بحر الغزال، يقتلوك في شارع. رسالة ده ماشي لكل جنوبي القاعد في أعالي النيل، ما في زول تاني يموت. وشاب حاجة. شيلوا سلاح ده في يدين دينكا، اقتلوا بيه. لو دايرين قعاد، عشان نكون كويس، ما في سلاح، يشيلوا كل سلاح بتاع المواطن القاعد في ملكال يقتل مواطن تاني. ولا اقتلوا كلكم. لموا، شيلوا قوة نوير، لموا نفوسكم، اقتلوا دينكا في نص ده. ريحوا نفوسنا بدينكا في نص ده، خلاص انتهت. نشوفوا دينكا تاني ده، بجي بفوق ده، بجي بطيارات. ده ياو رسالة ده ماشي لأعالي النيل، ماشي لعيال أعالي النيل كله. وحسي رسالة ده يقيف كده زي ده، لكن مرة جاي أنا بجي عديل، بجي بصورتي، بجي أنا نياكوار، تشوفوني أنا منو، أنا من بت أعالي النيل، أنا ما بخاف من دينكا، ما بخاف، حتى لو رئيس بتاعكم ده ما بخاف منه، لأنه زول بقتل زول ده، أنا ذاتو بقتله، أنا ما عندي رحمة. Lo indena haja ya ihna ke yal bita Junub Sudan al gaidin fi Ala Nil, lo indena haja hasi, Salva Kiir ma be aiz al lela. Ana be nafsi, ana bektulak ya Salva Kiir. Ana lo legitek, ana mara de, ana bektulak, lanu ana ma behibak. Lanu kamalta yal Nuer, kamalta yal Nuer. Be siyasa bitak al rasek de fogu tagiya bita sheitan de. Wasalu, wasalu risala de le rais bita al khanajir, khunjur, rasalu, shilu, tarjamu be Ingilizi. Amshi tarjamu be Ingilizi, gulu lo mara de gaid ishetemak, ana bi shetemak, ana ma derek, lanu ita rajil katal kutla. Ihna ma derinek, Salva Kiir. Ihna fi Ala Nil ma derin yedek, lo derin yedek ya yal gaidin hina fil Abadang, wala gaidin fil nus hina, yal Denka fi nus de, bintei minna Shilluk wu Nuer, bintei minna. Nugulek ya Salva Kiir, jib salam, jib salam fi Ala Nil. Lo ma jibta salam fi Ala Nil ya Salva, yalek de, yal Denka de naktulu wahid, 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 ladi yantahi. Lo ma rahaltu, lo ma rahaltu, lo ma kalamta ma yal Denka del, yal Denka del al gaidin fi nus de. Lo ma gulta yal Denka agodu tet be jabatkum, wala naktulu. Saraha nugulu. Lanu khalas, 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 intahena ya jama. Intahena be istimar bita Denka. Shilu, amshi tarjamu, wa shilu, wadum fi makan khanajir. Lanu rasak kulu al tagiya fi rasak al kebir de, ya ufuk khanajir fi rasak. Ashan kida inta gaid tilakbat fi South Sudan. Lakin ihna yal Ala Nil ma derin tani zol bimut. Ma derin zol tani bimut fi Ala Nil. Derinu zatu Ala Nil ikun, yani, ikun nadif. Nanadif Denka al gaidin fi Ala Nil. Hasi muda kharif, nugulek ya Salva. Lo kharif intaha, musim tani jay. Tushuf haja tani. Tushuf haja tani. Ma indena tani. Hatta lo zol wahid yafdal min Nuer. Hatta lo zol wahid yafdal ya Salva Kiir. Nugulek ya Salva Kiir, ita rajil kebir lakin ma bahtaram. Ana ma bahtaramak. Lanu ita zol katal kutla. Zol katal kutla. Zol taktul yalek, yal yalek. Risalti mashi le Ala Nil. Ma mashi le Juba, wala mashi le Bahr el Ghazal, makan marafain, wala mashi wen. Ma indi haja, ma indi haja be tijahatkum dak, tijahatna da, bas yaw risalti. Risala bigib hina ya jama. Ana bihibbakum, ya yal, ana bihibbakum shadid, yal Ala Nil. Kullakum. Bihibbakum ketir. Ma bihib ashan inu tumutu tani. Ma derin. Sotu wade ya jama, lazim tasmau. Ana ma der tani, wala Rabana bitai tani. Ma der ashan inu lo ihna nusalli be Rabana ashan Denka de intei, be yedena de bintei. Agulekum saraha. Lanu khalas fi hayatna intahena min Denka. Wa nada Rabana, nada Rabana, Rabana jib lena guwa, naktulu yal bita Denka del kulum al gaidin fi Ala Nil. Naktulu tawali. Ana bigib be jay, wa baden be misa ana beji tani. Ana bitkarar tani baden be misa. Ana ma indi haja nugulu le Salva Kiir, nugul le Salva Kiir lanu hayatak biga basit. Lanu lo ma mutta be dagit, tumut be yedena ihna Nuer. Ma indena rahma tani. Salva Kiir, ma indena rahma tani. Wa yal del gaidin fi Ala Nil del, Denka del, Denka Padang bitakum de, naktulu mara wahid. Naktulu mara wahid. Le gaid tikore ke Nuer bas, Nuer basit? Mumkin de 10 nafar bas mashi yejib abgar bita ma shiltu, nahabtu yom ta, haramin. Shiltu wa nahabtu wa mashi sakatu.